man kemulian Dibata. Adi kita ngerana kerna nggeluh, e biasana adi nen kami i bas Kamus Besar Bahasa Indonesia, maka isi katakan geluh e pergerakan, lit pergerakan. E makana adi sipergermetken i bas kegeluhenta makhluk hidup, terkhususna manusia, mati ka i bas kegeluhenta. Ertina banci kataken, adi bas doni enda lit pagi-pagi, bage pe seh ka kuben, maka ikataken lit metabolisme i bas kegeluhenta. Jadi, kita pe sadar ntah pe la sadar, arah litna metabolisme si iciptaken Dibata i bas daging kulata, sieteh digan kita muas. Bage pe i bas litna metabolisme e, makana lit ka kita melihe. Jadi, em ia si banci turiken kami kerna nggeluh secara daging kula i bas metabolisme. E makana adi sipergermetken tambah warina, tambah mingguna, bage pe tambah tahunna, makana kita selaku manusia ntah pe makhluk hidup ertambah-tambah belinna. Ertambah-tambah bagi si suraken Dibata i bas kegeluhenta. E makana arah litna pertambahan-pertambahan, apakah i bas gegeh, daging kula, bage pe sura-sura, je ngataken man banta maka kepeken, lit si enggo ngaturken kerna kegeluhen doni enda, bage pe rikutken kerina makhluk hidup i bas doni enda. Bage. Tentuna i je pe adi sipergermetken i bas oratenta Epesus bindu 1 ayat 7 seh ayat 12 enda, i je adi sipergermetken i bas pengantar halaman 11 enda, kerna pembagian ntah pe uraian kerna surat, isi surat Rasul Paulus man Epesus, maka i jenda bagin Kristus ras perpulungen. Kristus ras perpulungen. Mulai bindu 1 ayat 3 seh bindu 3 ayat 21. E makana adi sipergermetken ndai arah judul perikop pemasu-masun Dibata arah Jesus Kristus, Rasul Paulus nuriken kerna uga hubungen Kristus ras perpulungen. Janah hubungen e rikutken ras kaitenna. Sebab erkiteken Kristus enggo kita itebusi, nina. Kita e, e me perpulungen. E me dosa-dosanta enggo ialemi Dibata. Seh kal belinna kiniulin Dibata, nina i bas ayat pepituken. Jadi sinen i jenda bagin ayat si pepituken enda, tangkas isingetken uga kaiten ntah pe hubungen antara Kristus ras perpulungen. Dalam rangka i jenda, alu memakeken kata erkiteken, maka tentuna i bas kalak enggo ngaloken Yesus jadi Juruselamat, apakah erkiteken malem i bas sakit pinakit, apakah erkiteken lit si meritakenca makana tek, deba-deba lit ka ia mungkin ntah kerasukan, mungkin lit Roh Kudus si mengurapi ia, seh maka turah talenta ernubuat, bage pe i bas pepalem kalak si pinakiten, em nina erkiteken Kristus enggo kita itebusi. Si ikusekenna i bas ayat 8 man banta seh riba-iba. Si ikusekenna man banta seh riba-iba. Alu dem kepentarenna dingen pengertinna. Rikutken sura-surana ipetangkasna man banta sura-surana si terligen, si enggo kin itetapkenna guna isehkenna arah Kristus. I je idah kami makana Rasul Paulus berusaha guna nuriken kerna kai si harus ilakoken ras igejapken kalak si enggo ngaloken Yesus jadi Juruselamat, janah adi sinen i jenda bagi nina kataken kami ndai bagin uraian i bas kata pengantar, Kristus ras perpulungen. Jadi, engkai makana e isingetken kami, tentuna adi sipergermetken i jenda i bas kata penaruh enda ndai, makana kerna surat Paulus man perpulungen enda erkiteken lit penungkunen, Lit si harus ilayasi. Sebab i bas kinatana kegeluhen perpulungen i bas ngaloken Yesus Kristus tentuna harus ilanjutken. Pengangkan-pengangkan tah pe pengertin-pengertin i je tangkas ituriken Rasul Paulus maka tetap perpulungen e harus berhubungan ras Kristus. Janah litna perpulungen e bagi Tuhan Yesus ndilo ajar-ajar, maka tuhu-tuhu harus teridah kal kai tenna. E makana adi si pergeremetken, maka kita tetap iajuk guna erlajar kerna kai si iajarken Tuhan Yesus. Bas Injil Matius, Lukas, Yohanes, Kisah Para Rasul, je ituriken kerna kai-kai saja si tercatat. Artina, lit denga erbage-bage hal si mungkin saja la tercatat, sebab i bas paksa Tuhan Yesus pe kerna tradisi tulis menulis lengabo familiar, lengabo terbiasa. Bage, mungkin adi bagi kami pe sange, gejapken kami nge sange, mon-mon litna banna jurnal harian. Lit ka ia mon-mon tukar notes nina ka ras temanna. Oke. Nah, jadi i jenda lenga bo lit kerna tradisi tertulis, lenga familiar, lenga jadi sada kebutuhan. Oke. Jadi banci si gejapken makana arah keterbatasan-keterbatasan si itulis i bas Injil Matius, Markus, Lukas, Yohanes ras Perbahanen Rasul-Rasul, i je ate Rasul Paulus guna mabai perpulungen. I bas ayat 10 nina, "Rencana Dibata si isehkenna kenca seh paksana e, e me guna mpersadaken kerina si nasa lit, subuk i Surga bage pe si i doni, gelah Kristus jadi kepalana." E makana melulu kita harus ku bas Kristus sentris bage. Gelah i bas kerina penggejapenta, refleksita, i bas kai si igejapken kita, si ituriken, bage pe kita merespon alu kata si deban berteologia, je tetap Kristus jadi kepala i bas perpulungen, bage pe pribadi lepas pribadi. Oke. La lit ia misalna keegosentrisan, tapi tetap melihat kepada Kristus sebagai kepala di tengah-tengah perpulungen. Janah idah kami ndai i jenda i bas ayat 11, kerina ibahan Dibata sue ras si ngena atena, dingen rikutken si enggo itetapkenna. Tangtangna nari kita enggo ipilih Dibata sebab Ia ersura-sura gelah kita dat bagin i bas kai si enggo jadi sikerajangen Kristus. Janah gelah kita, kalak si pemena erpengarapen man Kristus, nggeluh tamah pujin man kemulian Dibata. I bas bagin ayat 11 seh 12 enda, jenda siidah makana i bas penggejapenta, i bas kita berinteraksi sapi-sapi kita bage pe, sekelewet kita, i je ate Rasul Paulus makana iturikenna tangtangna nari kita enggo ipilih Dibata, sebab Ia ersura-sura gelah kita dat bagin i bas kai si enggo jadi sikerajangen Kristus. Tetap lit penggejapen makana i bas kita ngaloken Yesus Kristus, Kesah Si Badia e lit i bas pusuhta. Bage, labo harus misalna, mungkin ada si idah tradisi i bas gereja-gereja si deban, i bas kebaktin, i bas puji-pujin, em si termasuk agak ndekah guna banci ndatken penggejapen, ntah pe banci kataken adi istilahna nina lit ka bage si lit talentana berbahasa roh, lit ia banci ernubuat bage. Jadi i jenda adi si pergeremetken kami makana secara manusiawi ntah pe alu pemahaman humanisme, maka kita enda e me bagian Dibata. Bagi i bas kitab Kejadin ikataken makana Dibata membentuk manusia dari tanah dan menghembuskan nafas seh maka tanah e berubah jadi makhluk hidup, jadi manusia. Maka i bas kai si ilakuken kita, kai si igejapken kita bagi kita pulung enda, tentuna i je kemulian gelar Tuhan si ertambah-tambah i bas kegeluhenta. Janah adi si pergeremetken memang kekelengen Tuhan megati isingetken, maka pelin-pelin nge kegeluhenta enda, tetaplah kita ngataken bujur man Tuhan. Misalna bagi, misalna, aminna pe mungkin tempa-tempa bagi sistematika kata pengantar, rusur nge si begi, si pemena, si kataken bujurlah man Tuhan. Oke. Tentuna i je bagi singetken Rasul Paulus enda, gelah lit pengejapenta maka kita enda pe tangtangna rembak ras Dibata. E makana lit ketedehen ate i bas erbahan si mehuli, labo erkiteken tuntutan, labo erkiteken keharusan, tapi erkiteken responta i bas kerina dampar kegeluhenta. Sebab lit ka si ngatakenca makana kegeluhen i doni enda bagi kalak si berziarah. Berziarah doni enda, i bas kita ndalani kegeluhen doni enda bagi sekalak si berziarah. E makana i bas ia idilo Dibata, mulih ia ku kutana. Oke. Jadi, mulih ka ku kita, uga kita bagi temata enda, tama pujin man kemulian Dibata. Ada kesadaran, lit kemauan, lit keinginan guna nggeluh tama pujin man kemulian Dibata. Labo harus makana, oh, ya, erkiteken pendeta, tah erkiteken pengurus PJJ, tah pe erkiteken bapa si anu misalna. Jadi, tentuna i je, bagi ni kami ndai, adi pergeremetken kami, adi bas kata penaruh nina, sada si pentingna kal i bas surat Paulus man perpulungen Epesus enda e me kerna rencana Dibata. Rencana Dibata guna mpersadaken kerina si nasa lit, subuk i Surga bage pe i doni, gelah Kristus jadi kepalana. Nah, jadi ergiah-giahlah ukurta, erngasupnalah kita ngataken bujur man Tuhan, sebab erkiteken si e Tuhan Yesus jadi Juru Selamatta. Erkiteken kita enggo ngaloken si aminken Tuhan Yesus kuh i tengah-tengah kegeluhenta. I bas kita erbahan si mehuli, labo erkiteken keterpaksaan, tapi erkiteken respon. Sebab Dibata tep-tep wari medak erpagi-pagi bagi, Janji-Mu seperti fajar pagi hari, nina. Tuhan memberikan hari kepada kita untuk kita jalani. Bagaimana kita menjalaninya? Kita kalah. Nah, jadi, mari nggeluh tama pujin man kemulian Dibata, gelah i bas kita ndalani kegeluhen enda, terkhusus erkiniteken man Tuhan, i tengah-tengah jabuta, i tengah-tengah pendahinta, i tengah-tengah sura-suranta, ula kita patah semangat, ula kita bosan-bosan, tapi kita iajari guna cidahken nggeluh tama pujin man kemulian Dibata. Dibata si masu-masu, enda sitik banci tambahi kami, bage pe kerna rangkaian Paskah, enda pe tiap tahun nge si dalanken. Penggejapen kita ka? Apakah semakin kita takut kepada Tuhan, atau biasa-biasa saja? Kita ka si gejap-gejapken rangkaian mulai Kamis si Badia, Jumat si Mbelin, Sabtu Pengarapen, Paskah si Pemena. Bujur.